ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ 75 ᱰᱮᱡ ᱦᱟᱨᱰ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 10th ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ 10 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱚ 18/12/2023, ᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ 3 ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱢᱯᱨᱩᱵᱷ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ 2 ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚᱧ ᱨᱟᱱᱤᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱰᱟᱢᱵᱮᱞᱥ ᱠᱚ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱞᱟᱡ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱴᱩᱠᱴᱟᱠ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱷᱩᱵ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱢᱱᱤ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱤᱧ ᱥᱮᱱ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱨᱟᱱᱤᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱚᱱᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱤᱧ, ᱫᱟᱹᱲᱟᱹᱧ, ᱛᱟᱲᱟᱢᱟᱹᱧ, ᱟᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞᱮᱧ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱡᱮᱫᱤᱱ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮᱨ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱮᱱ ᱛᱤᱧ, ᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱟᱯᱟᱧ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱟᱯᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱟᱯᱟᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱮ, ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱟ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱡᱤᱞ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱯᱟᱭᱥᱤ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱮᱵᱤᱴᱥ ᱡᱟᱣ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ 10 ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, ᱜᱚᱛᱚ 10 ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱡᱤᱞ ᱠᱚ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱢ᱾ ᱥᱮᱫᱽᱫᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱥᱮᱫᱽᱫᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱛᱤᱠᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱷᱩᱵ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱢᱚᱥᱞᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱛᱤᱠᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱵᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱤᱞ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱚᱥᱞᱟ ᱫᱟᱨᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱡᱤᱞ ᱜᱤᱧ ᱪᱩᱡᱽ ᱠᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱛᱤᱠᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱛᱤᱠᱤ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱞ ᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨᱤᱧ ᱫᱮᱭᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱡᱤᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱦᱟᱹᱠᱩ, ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱮ ᱵᱟᱨ ᱯᱤᱥ ᱜᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱩᱯ ᱞᱮᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱯ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱫ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ ᱡᱤᱞ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱰᱞᱤ ᱢᱟᱱᱮ 75 ᱰᱮᱡ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱨᱰᱞᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱥᱤᱪᱩᱭᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱥᱠᱩᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱡᱚᱝ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱞᱦᱟ ᱡᱚᱝ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱮᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱮ, 45 ᱢᱤᱱᱤᱴ 45 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚᱨᱟᱣ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ, ᱦᱮᱸ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱞᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩᱜᱟᱱ ᱦᱮᱞᱛᱷ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱵᱮᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚᱨᱟᱜ ᱢᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱨᱮᱡᱟᱞᱴ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱣᱟᱞ ᱯᱷᱤᱞ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱥᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱠ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 10 ᱫᱤᱱ ᱞᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱷᱟᱴᱤ ᱞᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱛᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, 65 ᱰᱮᱡ ᱟᱨ 65 ᱰᱮᱡ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭᱟᱠᱚ 21 ᱫᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥᱮᱢ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱠᱟᱹᱣ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱨᱤᱨᱤᱠ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱴᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱮᱵᱤᱴᱥ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮᱛᱮ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, 21 ᱫᱤᱱ ᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ 21 ᱫᱤᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱯᱷᱞᱳᱞᱮᱥ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱴᱤᱯᱷᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱡᱟ ᱢᱟ ᱵᱷᱟᱡᱟ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱢᱮᱜᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱪᱟᱣᱢᱤᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱫᱤ ᱥᱟᱱᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱩᱴᱤᱱ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱴᱤᱯᱷᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚᱧ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱵᱤᱞᱤ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱷᱳᱞᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱢᱚᱱᱰ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱰᱨᱟᱭ ᱯᱷᱨᱩᱴ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱡᱟᱣ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱷᱮᱨᱤᱭᱮᱥᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱚᱠᱚᱢᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ, ᱦᱚᱞᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ 1000 ᱴᱟᱠᱟ ᱜᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱱᱥ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱫᱟᱢ, ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱷᱚᱞᱟ, ᱪᱷᱚᱞᱟ᱾ ᱠᱷᱤᱡᱩᱨ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱤᱠᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱟᱛᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱡᱟᱛᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱟᱞᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱥᱮ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧ? ᱫᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚ ᱦᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱴᱚᱠ ᱫᱚᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱚᱠ ᱫᱚᱭ, ᱴᱚᱠ ᱫᱚᱭ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱩᱵ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱛᱚ ᱛᱤᱠᱤ ᱛᱤᱠᱤ, ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱨᱤᱠᱤᱲ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱛᱤᱠᱤ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱮᱫᱽᱫᱚ ᱞᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱛᱩᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱞ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱢᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱠᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱛᱩᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱴᱚᱠ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ᱾" ᱦᱮᱸ, ᱴᱚᱠ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱫᱟ ᱴᱮᱥᱴ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱚᱠ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱫᱟᱠᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱵ ᱮᱠᱴᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱟᱸᱫᱷᱟ ᱠᱚᱯᱤ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱮ᱾ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱫᱚ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱯᱟᱯᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱮᱥ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱞᱮ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱝ, ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱭᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱤᱠᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ, ᱛᱤᱠᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ᱾ ᱟᱥᱚᱞ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱩᱱᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮᱯ ᱜᱮᱯ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ᱾ ᱯᱟᱠᱠᱟ 2 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱛᱷᱩᱠᱟᱹᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱫᱚᱥᱨᱟ ᱠᱟᱨᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾